Okay, today is July 2nd, 2014. We are here with John August, and he is going to play for us an instrument of his ancestors, and he's going to tell us a little bit about it. Play. Oke, yu ken statim gen. Dispela musik em i bilong ol tumbuna we ol i save plai taim ol i go wok gaden, o wok saksak, o go long bus kam, ol i sindaun, malolo, taim ol laik singim singsing, o wisil nabaut. Em nau, em wanpela musik we i ken plai long enjoyim ol yet, o bringim amamas long tingting bilong ol, sindaun bilong ol, hau ol sindaun long en. Oke. Nau long tok ples? Wenta tolbing pubar, an tolbing te bai anybody for yamba dukin. Fribri yamba for momandi, o bulfo, o irambul, then mani siau mati mas for yautan, then e taken gliman, then e ne onese, irambul mas, one matali, then e taken te swango pe yo marikin, di wen kana na yo marikin tu ine. Tana. Oke, tenkyu tru. Naispela, mi amamas lo harim dispela.